Isa harü manisho. Teta limne meke keshe sheyu manisho. Teta limne meke keshe sheyu manisho. O manisho, manisho, isa harü manisho. Sila. Teta limne meke keshe sheyu manisho. Teta limne meke keshe sheyu manisho. YWO support the demand of Shamator District! YWO support the demand of Shamator District! YWO support the demand of Shamator District! We have heard of Brazil. The Brazil was going to become a communist country. But the thousands and lakhs of women came together and they protested when the president came to declare Brazil as a communist country. They did not give chance. Chance dia nai. Nohoile to Brazil to aji to communist country ekta hobole thakishe. Hoilebi, ketia president ahishe, taikhan hall te jai kena, bohi kena, taikhan prarthana kuribole start kurishe. Etu bishi te president to kotha kobole chance napai kena, he flew back. Wapas jai jaishe. And then second attempt was also made when the president came back again for the same purpose. Hoilebi, maiki khan, thousands of women jai kena helipad te, ita to land kuribole naparibole karne taikhan helipad te pura humai kena thaka time te plane to ahishe. Hoilebi, etu land kuribole para nai. And after that, he flew back. And that's how the women of Brazil saved the country in becoming the communists. Aliberübo, isa hoba tonglim yang seme lachi mihtsürü müla. Because isa kheak aba tümü thacho, alo ha cheki berü de thacho de, borü de mütha. My motherland de thacho, my motherland. Ibe lo de thacho, ibu lo de mütha. Ami khan maiki pura prithibi sob bhorta kuribole dia to, maiki pura hi prithibi to bhorta kuribole dia nohoi. Mota to kon pura jonom kurishe? Maiki pura jonom kurishe. Maiki pura jonom kuri kena mota khan raj kuribole dia ase. So we have got every right to stand with a man. Yes! Isa nyuburü lung, isa jipü, isa lo khümkhitpü, isa yuta khümkhitpü, ju isa kachingla, berübo. Borübonü, isa khiungmungrü, isa tsührübonü, gü ching jiplanü, isa she, we will be always at the side. We will be behind them. Behind every successful man, there is always a woman. Tata cho. Inü jutsü de akin la cho de. Atürü khülang kilung tsükokla. Atürü khülang nü jimokokla. Tata cho abi nü atsükok kina abi müjip. Tütüshe aliberü khülang atunglim la. Tata cho. Aliberü khülang ju abi la bokokla. Aliberü khülang ju achi la bokokla. Ayam khünbe la bokokla, tütüshe, atürü khülang tunglim piang, aliberü khülang lacho. Tüthacho, inü ju kheak mulonglam la. Jumonü, kingi, isa Yimkhiung berübo. Khungarünü bebah tunglim piang, miwangi de, kütükü, arüdonü, kidasücho. Nobody has ever forced us to take out this agitation. We, the women, we have come out ourselves willingfully. Kile ami khan manu laga juja nohoi, ami khan pabole laga right thaka para. Eastern Nagaland, choita jat te, pansta jat district ase koile to, Yimkhiung manu, population para bi, mati para bi, bosti para bi pungchi kena, ami khan to napabo naki? What is the problem? Kiba kibi chutu mutu problem thake. Sob laga district demand laga time te chutu mutu problem to thake. I don't want to mention, hoilebi the problem still exists with the remaining districts in Nagaland, the newly established districts in Nagaland. To ami khan laga problem hi dikhe government to. Manu laga problem to nidikhe. Ami khan laga tu ekta ase koile tu, why do you try to multiply it? Why? Ki karne? What is there? Amikhan Yimkhiung manu para, Nagaland te amikhan para ekdom Naga manu para lobole mon nohoi kena thaka laga ekta citizen ase naki amikhan? Amikhan tu manu nohoi naki? Iman population thaka tu, to amikhan tu ki hobi koi ase amikhan tu? Amikhan iman mon dukh kuri kena mangya time te amikhan para iman demand kura tu ki hoise? Morom para huni dibi na. Amikhan laga kandia bi huni dibi na. Apuni khan laga mukh bi at least turn your face to us. Listen to our cry. Amikhan bi pabole laga huk thakia karne amikhan bi mangi ase to. We are not snatching it. Manu laga chuchi kena loa nohoi to. Amikhan bi huk thaka karne mangi ase koi kena time and again, repeatedly we have been saying this. Hoile bi amikhan laga kandia, amikhan laga suku pani nidikhi dia to bishi mon dukh ase. Etu para aji to Yimkhiung maiki, Pungro, Phase, Chessore, Shamator, amikhan laga kandia to, I think it will reach the ears of the government. Aji to hunibo naki? Amikhan laga kandia to aji to hunibo naki? Amikhan laga voice to respond kuri dibo naki koi kena bisas dangor ase de, bisas dangor ase. I call upon all the mothers to go democratically. Amikhan kitia bi manu laga ekta bia bi kuribole nokuribo de. Amikhan laga mota etiya dukh pai jaise. Amikhan laga bacha khan dukh pai jaise. Taikhan bia kam kuribole laga ichha ahi jabo. Hoile bi, we are peace loving human. Maiki khan to, amikhan to shanti laga maiki khan ase de. Amikhan to jui banabole laga maiki nohoi. Jui julai thaka time te keneka jui morai dibo, etu maiki laga kam hobo lage. Keneka mota khan khusa hoa time te khusa to thanda kuri dibo, etu maiki laga kam hobo lage. Etu karne each and every women of Yimkhiung tribe, amikhan sob para etu laga responsibility loi dibole karne bi apuni ke request kuri ase. Thank you so much and God bless Yimkhiung women. We demand! Shamator district! We demand! Shamator district! YW support! Long live! Long live! Khihni Pungro ching, Chessore ching, Shamator town headquarter, Yimkhiung berübo merem dokta khide mungla, ching ying de chiboro. Jumonü, isa alala de, tamkhün tamnüde, Yimkhiungrü bekhitpü mürang bea de. Khihni isanü küchang küyangde, mürü kheaküpü, nokshoba, sangshoba, kingsa kiba chide, abiang, peacefully. We are praying for our people. We are praying for our tribe. Yimkhiung berübo tamkhün tamnü, tamkhün tamnü. Isa tamkhün tamnü mibado küde sübale Yimkhiungrü bekhitpü, küde sübale mungtsü chingüpü. Inü halang thanyela. Küyimki kaku ching, Judge kaku, Judges ching, Mahkhap kaku ching kheabanü isanü ngücho, Deborah le Barak binye. Anye sümüsüba awikhi, Barak ju athrürü, Deborah ju aliberü. Tütüshe, hoju a kyochibaba thsungkheaknü thakheah. Tütüshe khihni isa kyochibaba yung. Tüshe isa peacefully Thrünpuh mükheahkhi chingnü isa athrürü support thsübah. Baraknü iyanü marüsho marüde thakheah. Tütüshe Deborah nü i arübah, inü lung support thsübah, nü dunglim i labah de alakhi kheakü Yimkhiung Tribal Council bonung. Isa Yimkhiung berübo, aliberübo jibla de, nüsa tütsü nimri la de. YAA bo, YTC bo, YW nüsa tütsü nimri isa la de. Jumonü, tang de jibale isa khülang kinü peacefully adungto thsüde aliberübo tamkhün tamnü müküpde. Haju Deborah, haju ha. Abi kheaküpü, Thrünpuh me shalakheah. Abi mahkhaprü shalakheah. Jumonü abinü küching tümücho, tümü küchingba. Abinü thade bekhikhi. Akokre Thrünpuh ha ching aliberübo jihpü la. Thrünpuh yo mütsande. Tümü ching tümü arübah. Tümü ching külim arübah. Tüsho ha ju a tümü dünjibo lanü mekhi nü chingnü Thrünpuh menü thade arükhi dünjidarücho. Jumonü jurü sümü. Thrünpuh me hanrübo ha jing jihpü kamla ba tübü. Tümü achihcho. Tümü decho. Jokmüsho Thrünpuh mung chingnü thabale tamkhün tamnüde isa limberübo bekhidang, Yimkhiungrübo tribal bekhidang de. Yu akhikode yanmüsücho. Makshe. I want all the Yimkhiung people to remind in our hearts these following points. One, put God first in our demand. Jua de, inü yu tamkhüntamnü, I mulong kheak ching ha khide thani dang lümkhi, put God first in our demand. Isanü kheak tümü demand chonü, tümü kheak chonü, Thrünpuh akhuhshang. Thrünpuh akhuhshang. Mahne pü ching. Secondly, never get discouraged but have great courage. Küyimkishe mulong nyinya tübah, ta mulong atutsang. Yu ju thani la. Mahsam pü ching, always have passion. Ki müla la ching arüm kheam ki hode tümü müla. Jumonü arüm kheamde aliangam. Fourth point, stand firm in our unity. Isa, keto lim, kenü lim. Küdükhüh inü pungro chingnü, shangro chingnü kyoso khiungde. Isa ha, sungkheak abanü, alala, nyuka achande, ha kheangde munglanü. Isa küyimkishe, tolongki yimütsüde. Isa küyimkishe lümkhi matribanangde. Ta isa ju lümkhi khülang ching, tükang tülang jibang. Tükang tülang jibang. Israelrü mihtsürübo Kanan lo ching bebah achoki kim ching, küdükhüh struggle shorü kheah to. Küdükhüh thsümütsü dünji kheah. Arü Ijip lomi chingnü bekhiba. Ake anang bukbung, mukuke bukbung, ake anang tsübung, Kanan lo ching bebah achoki. They face so many struggles. They face so many trials, pain in their ways. Tütüshe, am asherishia bato. Marüm kheamshe dünjia bato. Tütüshe, ashe aning, arüm aningnü. Thrünpuhnü alo kiki lo ching bebah angza kheah. De, jumonü isa limberübo, isa mihtsürübo khürü alomi ching müla. Isa hanangde. Jide kheangde arü ki bolung ching mihtsürü khürü alomi changde tsüa ba she la, bato, kheak isa lung müla. Tütüshe tsüsong yo solun ching lang she ju, ayung lo ju, ju Kanan lo ju, isanü ayung buk mütsünü tsüde, isanü arüm kheamde ju kheak tamungnü isanü, angza ba mürang ba. Müngüh lim kheahchoh she müla, khaktsü lim kheahchoh she müla, kutsü lim kheahchoh she müla, tüle küdah thsüba, we need to look up. Kheak apu kheak müla ngade jua. Isa Yimkhiung mihtsürübonü ju lümkhitang. Lümdükhi ching every corner kheak kamchoh tüshe. Isa anguba, isa anguki mung thsüde müla tütüshe. Thüning lim kheak müla kamto isa mihtsürübo. Jumonü thüning lim api kheak kheak. Mihtsürübonü bayu kheak ajakde. Mihtsürübonü tümdo kheak ajakde. Tümüde she bayu shong müla isa. We want justice! We want justice! We want justice! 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 Long live Yimkhiung tribe! We demand Shamator district! Ilomi nüya! Ilomi nüya! Mükheahbah tha kheak pungji nüya! Mükheahbah tha kheak pungji nüya! Nünü thrünkhi mütüm müzüng ayung lala! Nünü thrünkhi mütüm müzüng ayung lala! Inü müyocho! Inü müyocho! Nü de mihtsürü be! Nü de mihtsürü be! Isa lomi nüya! Isa lomi nüya! Nünü thucho! Nünü thucho! Nü akukbo! Nü akukbo! Isa berübo rü! Isa berübo rü! Sangrung limro kingaün! Sangrung limro kingaün! Tütüshe! Tütüshe! Nünü isa khümkhitdo! Nünü isa khümkhitdo! Isa abo Thrünpuh! Isa abo Thrünpuh! Zuzu jihbo! Zuzu jihbo! Nü mungshichoh! Nü mungshichoh! Nü mungshi khün thsüchoh! Nü mungshi khün thsüchoh! Isa lomi neak ja! Isa lomi neak ja! We shall overcome! We shall overcome! We shall overcome someday! Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. Thsümütsü tümü tümü müla, tüshe thilak tümü müla. Chapter high to the isa beta to the kilim shadow to jo. Chapter is going to the Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday.